Azul, ay imeẓran, imeẓran-inu ɛzzanin, aytmatneɣ imaziɣen. Taseddit tis 15, ammas n tudert n tẓuri unaẓur ameqqran, amattan, Muḥemmed Ulḥsen Ajaḥud Albensir. Tiseddiyin ad kullu zrinin, iwiɣ gisent mennawt. Iwiɣ gisent mennawt, mennaw wammaken d mennaw imedyaten d mennawt twellafin n tmedyazt neɣ d ṣṣwar cceɛriya. Lɛfu. Mennawt twellafin, nniɣ, n tmedyazt neɣ d ṣṣwar cceɛriya ɣ tudert-nnes ɣ umarg, d ɣikli s a yskar amarg, d ɣikli d maɛna lli ɣ a ysawal, max lliɣ a bahra ysawal netta s wammaken dranin, neɣ rrumuz, rramziya lli bahra idran, ammaken dranin, ar ten nettafa ɣ aylli yedder. Nniɣ ɣ aylli yedder, af a ysawal d twellafin, neɣ isawal f menck n tɣawsiwin, mennawt tɣawsiwin akka. Ibder imudar ggutnin, ay lḥayawanat ggutnin, imudar ggutnin. Ibder asɣar, anaw n wasɣar n lfakit lli illan, neɣ timam lli illan, isan, imnayen, nniɣ kullu xtid gan dars tiwllafin. Ɣar xtalli s nniɣ lli bedreɣ inna ɣ Fransa, ay amzil, lliɣ ibder amzil, ay amzil a k ur ijlu ṭṭmeɛ a k ikend, llan gis wammaken ggutnin, acku aqṣid iɣ t isker netta ar gis iskar, ar gis ikcem ɣ mennawt tɣawsiwin af a ysawal. Ar isawal f tayri, neɣ isawal f twennaḍt, neɣ d ṭṭabiɛa. Neɣ isawal f ṭṭabiɛa, tawennaḍt, yurri ar daɣ isawal f tsertit. Acku ar d-ibenna tamedyazt f twennaḍt, bac afad da ikcem s tsertit. Zund xtann lli ɣ inna, ay amzil a k ur ijlu ṭṭmeɛ a k ikend, inna tt ɣ Fransa 77, 78. Zund ɣikann ssebɛinat, tigira n 70, tigira n 70, a ɣ inna ay amzil, isawel gis netta f tmagit. Iwa ccluḥ lli d akk nufa ɣ lxarij, meqqar ɣid tekkam ar kiɣ ukan ncib, lxaṭer ur t-nufi, lɣerḍ ur aɣ-isemd, ɣar is ka ɣid nga ixeddamen n wiyaḍ. Zund xtalli isker ɣ 81 nit, lli s inna, mra is ukan, isawel annahu llant lfawariq lijtimaɛiyya neɣ d naḥya nger imezdaɣen n tmazirt-nneɣ. Nger willi ganin ayt laṣel d willi d kecmnin, isawel gis lli s inna, mra is ukan nga yan, tili lḥanana gitneɣ, ur akk rad aɣ-iẓer yan ad nexdem ɣ tmizar-nnes, nfel nn tinu zud ukan iɣ nn gis nezzenz akal. Ẓer ma s ɣid inna f tmagit. Nniɣ, taseddit ad lli izrin, nsawel gis f imzilen, nsawel f lidcin. Wa lidcin iga dima, iga bedda ɣir yat twellaft lli ɣ a yetteqṣad. Ar ttiniɣ direct, ar itteqṣad timɣarin. Acku netta ɣayda k ittini uhu. Willi ɣranin tutlayt neɣ d tasekla n tɛerbit, tin tɣerbit, tin leqbelt, tin tagut, neɣ d ttaqafa, الأدب العربي neɣ d ccerqi, الأدب الغربي, ar ak-ittini, iqder as t-ittsemyil tinna ka s trit, uhu. Ɛla ḥsab ɣaylli f ibna tamedyazt-ann. Acku ur imkin tamedyazt ibna-tt f tudert n lemɣarba lli ddren x kaygat ass, ɣaylli mu ttinin le social neɣ d lmujtamaɛ, gis kra n tmukras, gisent isawal f aylli idder lmujtamaɛ. Ur imkin ad tent-nrar, gisent nsker tasertit, ɣilli ɣ a isawal f tmɣart, a stt-nrar anna tasertit. Uhu. Ɣilli ɣ a isawal f tudert-nnes netta, d aylli as yuqɛen netta, ɣ tgemmi-nnes netta, ad tt-nrar ad tt-nseb i kra yaḍnin. Uhu. Acku ɣik lli s inna ya uselmad nmaggar tadeggat n ass-ad nit ɣ neggi wasif neɣ d asuk n Sidi Ɛebderreḥman ɣ Teznit, netta iga, ɣik lli s nniɣ, iɣra tasekla taɛrbit, taɣrbit. Ukan yawi f ɣik, nniɣ-as awd uhu, tella nnaḥya, ya tuggugt nger tsekla-nneɣ nekkni, lli igan cafahiyya, teg ti qburen, teg taqburt, teg tin ɣ wammas n tmyurin-nneɣ, d ɣaylli d-nufa dar iwessarn, dar medden meqqurnin, medden meqqurnin ar tjemmaɛen s wammak, nna k isawal kra yefhem-t, neɣ tanḍḍamt ɣ usays, neɣ d aylli ittini ṛṛays, issen-t mani s idda. Ur igi ɣaylli s a nettini nekkni, ɣaylli s a ttinin ɣwin, ur akk swa. Acku lbi'a, ɣaylli s a ttiniɣ bedda, lbi'a n kraygat tamazirt d tmyurin-nnes d tmeḍfurin-nnes, ur gint yan, ur jju gaddant. Walli ttinin, nekk ɣid a ɣ ttafaqeɣ d unaẓur meqqurn, ad t-iniɣ tyad, Nuɛman Leḥlu, acku walli nnan aẓawan neɣ d taẓuri ur teṭṭaf ana amur, ur teṭṭaf amur, الموسيقى ليس لها وطن، ad iga ɣalaṭ. Kull mujtamaɛ d kull tamazirt d kull tasga teṭṭaf timyurin-nnes, teṭṭaf timeḍfurin-nnes, lɛadat d ttaqalid-nnes, kull tasga. Ur ɣin illa a tinit uhu, ur teṭṭaf lwaṭan, teṭṭaf amur. Kullu ma igan taɣawsa teṭṭaf amur, talli stt ur igin hiya tejla, hiya ur tgi walu. Tezwa, texwa. Acku walli ur iṭṭafen laṣel, walli ur ittaṣlen, hiya yexwa. Kan riɣ ad d-awiɣ xf llitcin daɣ, hati illa ak dars uqsid, inna gis: Ar ka yalla llitcin, ar yalla bab-nnes, ikcem fell-as leḥma, yut-n ijiwwi, ihelken. Iwa xetta hati ma atuhu kra yaḍnin, ur tgi kra n temɣarin, tiferxin, acku ma d-akk yiwin ɣayan, tezri tefruxt tmeẓẓit, tga x tawja-nni tɣefla, tsellem didi, telsa yat lksut daɣ, kul lmuhim, lmes'ala n tɣikka, ur sul igi di lli man nsker nta, lḥaḍara d lɛeṣrana. Nekk ɣir nekkni numẓ cwiya s tɣarast lli n tteqlid, iɣukden nɣedder, nsker ɣir nekkni s ɣik lli ur igi. Lmuhim, ma t-id-yiwin, nniɣ-as i wammak, inna tɣid teqsit-nni daɣ lli dars igguten, xta lliɣ inna giɣ lɣcim n taddart ur nessin yat. Lliɣ inna lbab irẓem, ffuɣen, ddan kullu s usaɣur, mani x tella tadawli, issen umsaray timluk ssab, nefka-as kra karan. Nniɣ-as ma inna uhu, hati ar as tesnalt i unaẓur, as tesnalt, xta tga tiferxin. Direct, a sul ad ur nettsutul a nttini uhu ɣin d ɣin. Tga timɣarin, tiferxin. Ad ur ntelli s kra n tɣawsa yaḍnin lli ur illan. Ar ka yalla llitcin, ar yalla bab-nnes, nniɣ acku lli d yiwi f llitcin, ilin dars kullu, ɣilli s nniɣ, kullu anaw n lfakit. Ula anaw n imudar, ula anaw n kullu ma igan taɣawsa, is fell-as isawel, tamella n Rebbi fell-as. Ẓer tazart, isawel gis, addag, asɣar n tazart, isawel manik a ytga iɣ yusser, ɣ yat lliɣ t ibder. Ẓer ma s inna daɣ f waḍil iɣ irkem, itters x tafukt. Xtanni t ar ka yalla llitcin, tad aɣ is inna: Ḥurmiɣ Rebbi ad aɣ ka sul awin x tifawt, a ur ng aḍil irkemn iɣ itters x tafukt, ur sul idrek umsaɣ a t isum ula t isseɣ. Aḍil iɣ irkem, itters x tafukt, max ur t id sul iqerreb umsaɣ, ula ara t isum ula ara t isseɣ. Ur imkin, acku irkem, itters x tafukt, izan a gis itgejgujen. Ḥurmiɣ Rebbi ad ax sul awin x tifawt-a. Ur ngaḍ ilirkmen iɣ ittersex tafukt. Xta aqsad fras, نهوض, nlkem yat xtalli ɣ ammas الانحطاط الخلقي, yat tɣawsa lli muhim. Ɣid iḥerrek daɣ gis التصوف, iḥerrek daɣ gis الشعر الصوفي. Ukan, nniɣ-at-id dars netta, ma f zwar isawel ɣ ammas umarg-nnes d nnaqd. النقد الذاتي، النقد للغير، النقد i wili ttlamanin, النقد n tsertit, acbar illa gis ar kiɣ immut, ɣi nfel tigira n wasi ssiɛr. Dɣa lliɣ as inna: ad ufaɣ nit anuḍ nekcem sis nat akka dduz, ur akk nqṣud kra. Daɣ sul inna: Ad ufaɣ nit anuḍ nekcem sis nat akka dduz, zzal a gis-nni llan, wala ini d-lli ggut fell-aneɣ amani kra daɣ igad f issaɣ. Ɣi tamagit a f daɣ id isawel, tga daɣ tasertit. Nniɣ netta han ur igi lxira-nnes ɣar imikk ula iga kra n tɣawsa lli ra namẓ s lwenast, uhu. Dars tibratin ar tent ɣid iṣṣifiḍ i willi usinin tamassayt, neɣ d lmes'uliya, imassayen, ar tent ɣid iṣṣifiḍ i tawjant, ar tent ɣid iṣṣifiḍ i ugdud, ar tent iṣṣifiḍ i lmujtamaɛ, i le social. Ar iṣṣifiḍ ɣid yat tugt n tebratin ad lekment. Dars netta yat tinta, dars netta lirtijal ɣ usayes ɣ leblaṣt. Nniɣ iɣ illa ma yetferrjn ɣ yat ṣṣehra ɣ Ugadir ula ɣ Dcira ula Inezggan, immaqqar gis netta d Lbaz. Dima netta ar as ittuqaɛ zud ɣikan, iɣ illa ma sis isawlen ɣ ṛṛwayes ɣ usayes. Lliɣ as inna Lbaz: ṣṣennar iɣdar lbiḍa ur a sul tasiɣ lhemm i lekra, illa ɣin, inna-as belḥeqq illa gis ya lɛib. Iɣ nn iẓra talluzin ur aɣ ittissan, iɣ nn iẓra tini daw tanan ira tent, iɣ nn iẓra tini daw semlal ira tent. Lweqt lli ɣ ira Lbaz ay kemmel, inna-as bellati ad ak surriɣ. Irar-as ɣ nḍem ɣ leblaṣ. Nefs cci yuqeɛ-as d Lḥaǧ Ḥmed Rriḥ. Amma ma taɣilli s inna Lḥaǧ Ḥmed, hati tella tneḍḍamt, inna-tt Lḥaǧ Ḥmed Rriḥ ɣ ammas yat ndwa, hatin tella nit ammas lyutub. Inna-tt ɣ yat ndwa lli isker Isaffen n tguriwin, tamesmunt Isaffen n tguriwin, ɣ Inezggan ɣ 2014. Inna gis Lḥaǧ Ḥmed Rriḥ, ɣin lliɣ as inna bellati, inḍem Rriḥ i fekran trumit imun iss Ulbensir. Men beɛd inna-as bellati ak fell-as rarɣ, ad ur tebbit, ad ur tessus, ar d ak rarɣ. Netta tella gis lqaḍiya nna ris iwrray nḍem ḥetta ɣ ammas usayes ɣ leblaṣt. Dɣiklli s nenna, han Albensir, ɣiklli s nnan aytmatneɣ lli nnan ili sɣer rribab netta s izwar, han kullu imassen uẓawan amaziɣ issen-asen Lbensir. Issen i lewṭar, tamella n Rebbi fell-as, issen i rribab, issen i nnaqus, issen i tagenza neɣ d tallunt, issen i lɛewwad. Lɛewwad, taɣanimt tella bedda ɣ ljib lfista-ns. Ikka-tt-inn yat lmudda netta d Tiḥiḥit Mujahid, lweqt lli kemmlen rad ssussen, ar d ittamẓ ṛṛayes Ibrahim Ameẓmiẓ, Allah yerḥmu, tallunt, yamẓ ḥetta Muḥemmad yat lmudda lli ɣ a dis ittmun, Muḥemmad Buremḍan neɣ d Muḥemmad Uteznit, neɣ d Muḥemmad Umbarek Buremḍan Ussiḥel, tallunt d nnaqus, ar skaren aheyyaḍ. Skaren aheyyaḍ, lɛewwad d wallun, ar ṭṭriyas, ar iqqlayen ḥetta medden, agdud iɣil ar iqqel ar ittehḍar, ar ṭṭriyas ṣḥiḥit meqqurent, ta tayt teggan tarrayst n lhedert. Ukan, unniɣ tizi ar daɣ takmur, ad aɣ yuda ɣi ar taseddit yaḍni. Tanemmirt.